Môis dôk kiă biăp ti čư̆ Sinai. Ñu ƀuh pui dôk trơ̆ng tinăn, snăn ñu nao giăm. Aê Diê blŭ hŏng ñu, leh anăn iêu anăn ñu. Leh anăn lač brei kơ ñu hdră bi mtlaih mnuih ƀuôn sang Israel ngă hlŭn kơ Êjip. Leh ñu tŭ ư klei Aê Diê lač kơ ñu anăn, Môis hŏng Arôn phat wĭt ti Êjip. Digơ̆ bi kdơ̆ng hŏng Pharaôn brei mnuih Israel đuĕ mơ̆ng čar Êjip. Môis hŏng Arôn dôk ti anăp Pharaôn, leh anăn lač, Phưi mnuih ƀuôn sang kâo. Pharaôn hngah leh anăn bi kdơ̆ng. Pharaôn ngă klei ktrŏ êjai kơ mnuih ƀuôn sang Israel. Aê Diê tuh klei truh tal êlâo ti êa Nile jing êrah. Phung mjâo Êjip tui ngă klei myang snăn mơh. Ƀiădah êa kăn lŏ dưi mnăm lei. Klei Aê Diê bi êdah kơ phung mjâo Êjip. Klei truh knhal tuč Aê Diê bi mtrŭn kơ Êjip. Anak êkei kkiêng tal êlâo srăng djiê grăp gŏ sang mâo anak êkei. Knŏng hlei pô sang teh êrah biăp ti ƀăng bhă anăn mâo klei bi mtlaih. Leh anăn ƀuôn sang Israel brei knăm klei găn. Hlăm krah mlam anăn, klei ruă duam truh hriê. Knhal tuč Pharaôn tŭ ư brei mnuih ƀuôn sang Israel đuĕ. Leh phung ƀuôn sang Israel đuĕ anăn, ba wăt mnơ̆ng ƀơ̆ng leh anăn djăp mta mnơ̆ng diñu rông. Leh anăn wăt mnơ̆ng yuôm. Aê Diê atăt ba mnuih ƀuôn sang Israel ti Êa Ksĭ Hrah. Leh anăn blah êa ksĭ jing dua tĭng. Dlăng msĕ mtih êdah lăn thu. Brei ƀuôn sang êbat ti lăn thu anăn. Lĭng kahan Pharaôn tiŏ mă phung ƀuôn sang Israel. Ƀiădah truh krah wah êa ksĭ, Aê Diê lŏ bi wĭt êa ksĭ anăn jing msĕ hđăp. Êa bi lip phung kahan, ƀuôn sang Israel tlaih kơ klei tiŏ mă bi mdjiê. Leh tlaih mơ̆ng klei anăn, Môis hŏng mnuih ƀuôn sang mmuñ bi mni Aê Diê kyua klei myang Aê Diê bi mtlaih leh diñu mơ̆ng phung roh. Êjai mnuih ƀuôn sang Israel dôk ti kdrăn tač, phung ƀuôn sang hngah leh anăn ƀuah ăl kyua klei ư̆ êpa. Snăn Aê Diê brei kơ diñu mana. Leh anăn bi mtô diñu klei tŭ sĭt nik kơ Aê Diê. Ya mnơ̆ng diñu čiăng Aê Diê srăng brei klei anăn kơ diñu.